Bonjour à tous et merci encore d'être avec nous aujourd'hui dans cette émission Parole d'artiste. On a deux artistes aujourd'hui. Ils s'appellent Eric. Eric un, Eric deux, Eric Louise, Eric Mézère. Comment il est, Eric Louise ? Ça va. Vous allez bien ? Cool, oui. Ah, lé bon. Kourié, ou distribu pi ozordi, oh ? Non, mi distribu pi parske mi lé déza an retrèt. Té faktèr. Voilà. Ah, lé bon. É aou Eric Mézère. Amoin, mi voi aou toultan sur les réseaux sociaux. Ah, i apèl amoin Eric Mézère. Ouais. Mé apré, Eric Mézère, sé vré ke... Ou lé pa mizèr pou otan. Ah non, si, mi lé mizèr, maléré. Ah, mé moin, voilà, zanmi maléré, vié pitié. Nou sa parl de zot dé, nou sa parl de zot mizik, nou sa parl in ti pé de sak zot i fé. Ben, mi sa komans par ou mèm, hein, parske, bon, aou la, ou na in spésialité, sé ke ou yèm out gitar. Mi yèm gitar, mi yèm la mizik. Non, ou yèm lé vot, hein. Non, si, ma zoué su gitar, mi yèm lé vot osi, hein. Ou la zoué su lé mienn osi, la ? Ah, ma zoué dé gitar. Ah, ben, bon, ma done aou tout gitar ou vé talèr. Ben, mi pran tout, mé na kas. Lé bon, la. Donk, konmsa, ou yèm gitar, la, hein. Oui. Ou yèm madam osi. Si, na konpri, na konpri. Bien sir, hein, madam i ékout anou, la, hein. Mé, na konpri, bien sir. Mé aou avèk out gitar, la touzour été in gran istoir d'amour dopi tré lontan, sa, non ? Ben, alor, figir aou, Jean-Claude, si mi rakont aou, kan moin té marmay, la, ma komans aprann zoué gitar, la. Mé, ma lavé in miroir dan mon ti shanm la, sa mi té abit la. Ben, mon gitar té dor koté moin, konmsa. Ah bon ? É la, gran matin, kan moin té révèy, lo dan pankor brosé, moin té rogard amoin dan mon miroir, é moin té zoué gitar, é moin té imazine in zour pas dan la télévizion. Chez Kanal Austral. É moin noré zamé su in zour konm noré pasé su Kanal Austral, tu vois. Non, mé ou plézant, mi koné ou plézant. Voilà. Non, mé sété, non, mé non, mé mi plézant pa, moin. Ah non, non, mi plézant pa. Si ou plézant. Non, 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 non. La, sa, sété la réalité, hein. Ah bon ? Oui, par kont, mé na konbien d'ané ? Mé Kanal Austral, mi té koné pa, par kont. Ah. Alor, konbien d'ané ? Dan lé zané 90, alor, hein. Mé ou la vi Kanal Austral, moin té pa la, moin, an tou ka, Kanal Austral. Dan lé zané 90, hein. Ba, non, rogard, mé kèl az ou néna ? Ben oui, ben oui, mé ma fine ariv in vié gramoun. Ouais. Donk, moin lé papi de marmay. Dayèr, mi... Fé in ti koukou. Dayèr, mi parl an fransé parske ma marmay i koné pa tro, machin. Apar mon zanfan, i koné, hein. Mon fi i koné koz kréol. Mi di mon fi, mi di pa ma fi. I koz kréol. Mé la, mi pas in ti bonzour a ma fi Chloé, k'lé an Normandi. É moin lé papi de marmay. É ben, du kou, banna isi i ankouraz amoin toultan, hein. Zot i ankouraz amoin a fé la mizik, i ankouraz amoin a fé bonpé de shoz de bien. É la, moin, la, mi profit par la mèm okazion pou dir mèrsi a Kanal Austral, kan mèm, parske Kanal Austral, pou nou, sé kèlke shoz de, ah, mé mi pé ésplik azot, Kanal Austral, Jean-Claude Coindin, ki... Non, fé sa konm, ti koné pa, fé konm mi di, Kanal Austral, sa ti koné pa, fé Kanal Austral, Kanal Austral, lé mazistral. Ben, i lé pou koné, koi. Hein, n'est-ce pas, mon cher Johnny, qui est en face de moi ? Oui, la, néna Johnny, Johnny, la. Voilà, Johnny, Johnny, lé avèk nou. Johnny, Johnny, parske li lé sur Facebook. In ti big up ali, parske sé li invit amoin, sé li la di amoin, vien. Ouais. Ba, franchement, voilà, hein. Apré, ma fini isi, hein, ma fini isi. Apré, mi té vien avèk Olivier Brique, David Brique, tousala, et cetera. Mé la, konm lo Bondié la anvoy ali dovan moin, li la di amoin, ben, vien la, mé ma ni la. Dakor. Donk, mi romèrsi azot, mi romèrsi Johnny é tout lo moun ke lé la, dayèr, hein. Nou pas in bon moman isi, franchement. Dakor. Isi, sé touzour, nou pas touzour in bon moman, sa. Isi, nou lé konm in fami. Bien sir. Mé pa konm, nou lé fami. Nou lé, égzaktoman. Nou lé fami. Eh, mé sa, nou lé fami. Oh, eh, konm nou lé fami, mi sa prèt aou in mon gitar. Oui, si ou vé. Mi sa prèt aou mon gitar noir, é mi sa lès aou tousèl la pou fé in morso, in promié morso la, ki apèl koman, se morso la ? Di amoin in ti kou la, la. Ah, ben la, mi koné pa. Ben, lé pa grav, lé bon. Ou koné, ou ? Nou, non, mé moin, mi koné pa. Ékout, nou va alé konmsa. Lé bon ? Bon, nou trap lo gitar, alor ? Ah ouais, mé la, nou trap lo gitar, é Richard i kal tout pou nou, nou revien dan in ti instan, é nou sa ékout Eric Mézère isi. Mézère ? Mésiste. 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 Non, mé Eric Mézère, sé in ot kamarad amoin, sa. Ouais, Mésiste. Mé bon. Non, parske nou na tèlman d'Eric, hein. Isi, nou lé konblé d'Eric, nou, la, hein. Eric Louise, Eric Mésiste. Voilà, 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 hein. Mé bon, alé, nou fé in ti bénina, alor, nou sava tout de suit, nou sava tout de suit é nou revien dan in ti instan. Alé, nou revien dan in instan. Alé, à tout de suite. Tan la pasé, ou la di oublié. Ansanm toulédé, té pou létèrnité. Kosa li lavé, an plis ke moin, moin la pa konpri. Poutan nou dé toué, lété ini pou la vi. Le tan la pasé, souvenir la résté. Sé le sèl shoz ke moin la pu gardé. La min dan la min, nou la fé in bon morso shemin. Anbrasé, anlasé, ou la sirman di oublié. Si li èm aou, konm moin la èm aou, sirman ou lé konblé d'amour an kantité. Mon pli gran défo, sé larzan é in zoli loto. Pétèt sé pou sa ou la tourn amoin le do. Oh, oh, oh. Pardonn amoin si moin lété tro fou. Pardonn amoin si moin lété jalou. Afors tro émé, moin té viv konm dan in kont de fé. Ou la pa romarké, dan mon zié larm té trann koulé. Ou la pa romarké, dan mon zié larm té trann koulé. Oh, oh, oh. Nou lé ankor isi mèm, a Bassin Labou. É la, apré se morso-la, nou sava in ti kou in ot Eric ankor, ki lé avèk nou isi, Eric Louise. Hein, Eric Louise. Eric, mi koné aou dopi dé zané, ma mi di aou konmsa ke ou té shant lontan dan Radio Crochet, ou, hein ? Oui. Hein ? É moin, la, mi té in ti pé pli jenn ke ou, pa bonpé. Mé ma té asiz anba é mi té rogard aou shanté anlèr. É ou té shant rienk séga morisien. Akoz sa ? Parske j'adore séga morisien. Ou té fé rienk Radio Crochet dan tan-la. É nou parl la dé zané 1980, 90, a pé pré. Ouais, 80, mèm bien avan, hein, bien avan osi, hein. 1977. Ah ouais. Ou la gingn paké, paké de rékonpans. La koup, donk, ou la gingn la koup, hein. Ouais, té gingn la koup kan té fé Radio Crochet, hein. Té gingn la koup, té gingn vélo, té gingn tout, hein. Té gingn vélo osi ? Té gingn tout an promié pri. Oui, vélo. Ah bon, té gingn koshon osi, défoi, non ? Té gingn koshon, ouais, ouais, ouais. Voyage Maurice, sé sa ? Voyage Maurice, ouais, sé pou sa ke nou la parti Maurice, sa va aprann shant an morisien. Koshon. Non. Sé vréman Radio Crochet la dégaz aou, la di konmsa, i fo ou devien shanteur in zour. Non, sé pa Radio Crochet. Sé koi, la ? Sé mon inspirasion, sété kan mi té marmay. Bon, ou té intèrprèt, la, ou té ékri par kont, ankor, la. Non, ouais, mi té marmay. É mi té in gar La Source. Ouais. J'habite La Source. Saint-Denis. Ma grandi La Source, Saint-Denis, pou lé jan ki koné. À côté ton beau-père, quoi. Kisa, mon beau-père ? Ton beau-père, ou koné, ou ? Lékèl ? Di amoin, mi néna in beau-père. I apèl Rico. Mi néna in beau-père i apèl Rico. Non, mé ma té koné pa osi, moin. Ou l'ansien beau-père facteur. Té facteur konm moin. Ah, Luco, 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 pa voilà. Rico, té bien, ouais, voilà, ouais. Coucou, Luco. Excusez pour le, sé, Sé le papi de mon garson, Sivaldi. Voilà, ouais, ou koné ali, ou koné ali, bon. Ouais, bien sûr. Donk, é sé la. Tu vois, mi té marmay La Source. É ou té faktèr osi. É mi té voi Maxime Laop, té fé Maxime Laop shanté. Ouais, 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 ouais. Té ékout se boug-la. Té ékout ali, mi té ékout Narmine Ducap, tousa. Nou la fé kamarad avèk Christian Ducap, tousa, tousa. La, nou té marmay, ékri, é Tikok Vela, tousa, nou té ansanm, hein. Mi té ékout banna é tou, mi té ékout bonpé bann ti 45 tour, séga morisien. Hein. Amoin. É an vinil, sa ? An vinil. Mi té shant bien séga Jean-Claude, moin, ouais. Ouais, ouais, ouais. Ben oui. Mi té pas Radio Crochet, Debut des Glaces. Debut des Glaces, tout sa la. Sa, ou té koné sa, Debut des Glaces, la. É La Maison à Louis, tout sa la, mi té shant bien, mi té toultan promié pri. Ouais. É in zour, dan CLJ La Source, tu vois, bann CLJ La Source, té apèl konmsa, la fé in ti konkour de shan. Ouais. Ma shant séga morisien. Katrèr in bon matin, mésyé Koutou bat madam Koutou dan lili. Donk, apré, ma vinn ti dansé. Sa té pa tro morisien, sa, non ? Non, sé morisien, oui, morisien, morisien, morisien. Donk, ma gingn promié pri. Hein. Ma gingn promié pri. Donk la, de la, ma gingn promié pri. La proshèn foi, la fé, ma shant in morso Maxime Laop. Nou va alé shèrshé maman, ti fé la dan kalbanon. Ma gingn promié pri. Hein. Mi di pétèt partou mi pas, mi gingn promié pri. Donk, lé bon, la. Donk, fé fé amizir. Donk, le boug lé bon, son voi lé bon. Donk, fé amizir, mi té shant, Christian, Tikok, ti la, di amoin, Rico, Rico, té apèl amoin Rico. Rico, vien shant in ti kou. Mi té larg séga morisien, bann la, bann la té akonpagn amoin, té kal. Apré, nou tou pran in ti pé bann kès karton, tu vois, bann ti morso kouvèrtir, é bann mok an tol, hein. Té bat dé zéfé sinbal, sa la. Ouais, ouais. Apré, mi té shant. Apré, ou lé devenu osi in shantèr de bal kan mèm, hein. Voilà. In shantèr de bal, hein. Apré, ma la koni osi in shantèr de bal, hein. Apré, é Roland, défin Roland Réalisson, avèk Narmine Ducap, é Harry Payet, tout sa, Michou, tout sa la, bann la la form in lorkès i apèl Kréol Band. Azot i rod in shantèr séga morisien. Ben, Narmine la ni oir amoin. Donk, ma di amoin, si mi lé intérésé, ma di, oui. Ma di, anon largé. Donk, ma shant, komans shant séga morisien. Apré, di, akoz ou shant pa zouk osi ? Ben, ma di, koman, ben, bann zouk Kadans Ipso, donk, pi avan, ma shant Kadans Ipso, té bon mèm. Mi shant reggae, tout lé bon mèm. É sé konmsa, ma ni shanté an lorkès bal. Tu vois ? Apré, ma zoué, mi koné pi konbien lorkès ma zoué, ma zoué omoin in dizèn de lorkès, hein. Kom oparavan, mavé di, ou in Super Jet, Club Rythmique. É apré, voilà. Mintnan, ou fé bann morso mèm. Mé mintnan, apré, mi di, hein, poukoi pa ? Toultan, mi shant morso lézot. Mé la, ou désid shant bann morso mèm. Mé poukoi mi fé pa in kou lé mienn ? Ouais. É ma désid fé in kou lé mienn. Ouais. Donk, on m'a... Eh, di pa rien. Di pa rien. Nou sa ékout aou tout suit. Mé bon, apré, nou va revni, de tout fason, nou nora ankor lokazion d'ékout, hein. Parske la, banna i ékout aou kozé, ékout aou kozé. La, banna i anvi ékout aou shanté plito, la, ou koné. Isi, koman banna i... Sé konmsa ma devni in shantèr. Ah, ou devni in shantèr. Shantèr, shantèr lokal. Mé bon, hein, mi lès azot apresié in ti kou se morso, hein. La, moin a la bas, Milien a la batri, épi apré, Eric Meciste a la gitar. Alé, bon, nou revien dan in ti linstan. Alé, a tout suit. Nou shanté séga, zil Moris, Sésèl, La Rényon. Nou bien kontan, pas dan nou folklor. Nou bien kontan shanté nout séga mélanzé, oui. La vi transpersi dan tout lé kèr limanité. Nou shanté séga, zil Moris, Sésèl, La Rényon. Nou bien kontan, pas dan nou folklor. Nou bien kontan shanté nout séga mélanzé, oui. La vi transpersi dan tout lé kèr limanité. Tout moun apresié, lanbians réyoné. Tout moun apresié lanbians morisien. Tout moun apresié lanbians sésélois. Tout lé troi mélanzé pou kréé in zoli mélodi. Tout moun apresié lanbians réyoné. Tout moun apresié lanbians morisien. Tout moun apresié lanbians sésélois. Tout lé troi mélanzé pou kréé in zoli mélodi. Tout demoun kontan, ékout séga tropikal. Sa vé mèt la zoi dan zot lé kèr. Sa vé oubli zot tout traka ki zot pé gagné. La mizik bien ritmé, zot pé amizé ziska zot pléré. Tout demoun kontan, ékout séga tropikal. Sa vé mèt la zoi dan zot lé kèr. Sa vé oubli zot tout traka ki zot pé gagné. La mizik bien ritmé, zot pé amizé ziska zot pléré. Tout moun apresié la mizik réyoné. Tout moun apresié la mizik morisien. Tout moun apresié la mizik sésélois. Tout lé troi mélanzé pou kréé in zoli mélodi. Tout moun apresié la mizik réyoné. Tout moun apresié la mizik morisien. Tout moun apresié la mizik sésélois. Tout lé troi mélanzé pou kréé in zoli mélodi. Filé Ou sèl adan, piké, ala li la manman, bouzé la, donn li mon sèr, donn li mon frèr. Nou santé a Séga, zil Moris, Sésèl, La Rényon. Nou bien kontan, gras a nou folklor. Nou bien kontan shanté nout séga mélanzé vit. La vi transpèrsé dan tout lé kèr limanité. Nou santé a Séga, zil Moris, Sésèl, La Rényon. Nou bien kontan, gras a nou folklor. Nou bien kontan shanté nout séga mélanzé vit. La vi transpèrsé dan tout lé kèr limanité. Nou bann aprésié lanbians rényoné. Nou bann aprésié lanbians morisien. Nou bann aprésié lanbians séseloi. A tou lé troi mélanzé pou kré in zoli mélodi. Nou bann aprésié lanbians rényoné. Nou bann aprésié lanbians morisien. Nou bann aprésié lanbians séseloi. Tou lé troi mélanzé pou kré in zoli mélodi. Alala! Bonè manman! Ou lé, ou lé, sa manman. Bon, voilà. Ou lé. Ala li la manman, bouzé. Tam, tam, takadoum, dam, dam, koutoum, madam. Takadoum, dam, dam, koutoum, madam. Takadoum, dam, dam. Filé. Ou lé. Donn ali don. Ou sé, sé kaba. Donn. Ou lé madam, madam, bouzé. Dam, dam, kadoum, dam, dam, koutoum, madam. Kadoum, dam, dam, koutoum, kadam. Ében, mi arvien in ti kou apré out morso la, in ti morso séga, in gayar sa. Ah oui. Mé pran lo mikro, pran lo mikro, pran lo mikro. Sa lé fé pou tout bann domoun i yèm séga tipik, séga lanbians, koman moin, séga lanbians, mi yèm foul lanbians. Ou la konpri. Ouais, ouais. Donk, lé rar moin i shant séga love. Ouais. Amoin sé pa love, amoin sé piké. Amoin sé tipik, tipik, séga piké. Piké, piké. Hein, voilà. Sa sé séga nout zansèt. Exactement. É Eric Mézir. Mésis. Alor, entre guillemets Mézir, mé la, tro kamarad i apèl Eric konmsa, machin. Mézir, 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 Mézir. É mi dira pa kosa Milien la di talèr la si li. Non, mi dira pa sak Milien la di talèr la. Non, mi dira pa, mi dira pa. Ah, ou koné pa Milien koman i lé, Milien Germinal. Ah bon ? Milien, sé in bon gars, sé in bon gars, sé in bon gars. Bien sûr. Mé ou lé, kontrèrman a Eric Louise, ou lé pa tro séga piké oubien in ti pé plis dan lo love ou non ? Bah, du coup, la, sa ti vien dir talèr la, é ke li té bal lorkès, mariaz, sa, mé an fin de kont, moin té dan lo mèm. Li té avan moin. Parske li la u kan mèm lokazion de fèr in 45 tours avèk, koman i apèl ankor, Maïdera, Roland Réalisson, tousa, hein. Ouais. É kan moin té ékout se morso, lès amoin, momon, lès amoin, papa, zordi moin la fine gran, moin lé pi in zanfan. Donk la, amoin la, sèt épok la, ou koné ousa moin lété ou la ? Moin lété karéman sou la tab la, moin té vréman machin. Moin la pri, moin la pri, moin la pri. É amoin déza, moin té koné pa li. Moin té koné son bann morso, anfin, son morso ke la fé dé suksé a sèt épok. Li lété in prèt parske sété in morso k'ou la intèrprété oubien ? Mé koi, ou lavé anrozistré dan... Ah ouais, mat lo mikro, ouais. Sé in morso ou sa ? Sé in dé promié morso k'ou la fé, sa ? In morso, moin, promié 45 tours. Sé in dé promié 45 tours k'ou la fé. An 1976. Bien sûr, ou la koni sa, ou, Jean-Claude ? Morso konbien ? An konbien ? Mé an 1976. Ouais, ou la koni sa, moin té ankor marmay. Ou la vi lo tan sa ? Moin lavé 16 an. Ah oui, bah oui. 16 an, li la fé son promié morso. Bah oui, bah oui, bah oui, bah oui. É bin, dis donk. É ou la, ou ékout se morso la. Moin ékout se morso la, é... Li la inspir aou oubien ? Bah, amoin, an fin de kont, moin lavé in rèv. Mon rèv, sé de fèr in 45 tours. Mé moin la zamé u loportinité d'avoir in 45 tours. Apar k'in zour, navé in gran mésyé ke i apèl Gaby Laikung. Oui. Moin té ankor marmay, mi koné pa si va rapèl amoin ankor. Moin lavé pétèt 12 an. Moin la mont koté la kaz momon laba, moin la apèl ali parske moin la di, mé li té vé absoliman shant in shanson, moin lavé ékri. É moin la té antrin répété avèk Soulman. Soulman. Soulman, ouais. É dan lé o, koté ousa néna légliz la Délivrans la, té in ti pé anlèr la. Saint-Denis. Gaby Laikung i gard sa, é sa di amoin, oh, sé ki se mèk la ? Bin, li gard sa. Bientôt, li sera avèk nou. La semaine prochaine, li sera avèk nou. Bientôt, donk, pou la fèt de la mizik, ouais, bientôt li sera avèk nou. Li la sorti, li la bien koz avèk moin. Li la di amoin, OK, dakor, li répèt, rovien voir ali. Mé, an fèt, nou la zamé gingn lokazion. Donk, pason pou sa, 45 tours. Alor, apré, mi komans a grandir, a éséy de fé mon vi dan la mizik, parske mi èm sa, kom Eric, kom aou osi dayèr, kom tout le moun. É ben, dikou, ben, ma la kontinié. Par rapor avan, ma la fé bal mariaz, kom Eric la fé, ma la fé Radio Crochet, ma la kanmèm gingn dé pri, ma la gingn dé koup osi. Kom néna bonpé la, si ou vé, néna bonpé de shantèr ke, zordi, dan nout zénérasion, ben, la pas par Radio Crochet. Moin, ma la pas dedan, Eric la pas dedan, Eric la pas dan tout. Ma la zoué bal mariaz, ma la konpagn bal mariaz, moin té gitaris dan bal mariaz, moin té fé dé program ke variété, parske falé nou té shant tout lé shanson ke nou néna, hein, Black Affair, tout sa, et cetera. I falé shanté, séga, falé shanté. Donk sa la pèrmèt anou avoir in sèrtin ékspérians ziska a pasé a la kréasion. É la, zordi, ousa nou lé ? Zordi, nou lé dan la kréasion, la. Zordi, nou kré. É la, nou travay ansanm, nou travay avèk li, mé nou néna ankor dot artis, nou néna ankor Marc Alexis, ouais, ki travay avèk. Nou lé antrin d'éséy mèt tout sa an plas. Eric i fé amoin konfians, ma fé avèk Michael Quincy, in Morisien ke zot i koné trè bien. Bien sûr. Coucou à Michael, hein, qui nous regarde, hein, ouais, ouais. É néna dot, néna dot, néna dot, mi gingn pa sité non. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Mé apré, mi fé mon posib. Ouais, ouais. Èske moin sra a la otèr de pouvoir mèt tout bann artis ke néna du talan, kom Eric, kom lézot, kom lézot, mé apré, néna in travay a fèr. Apré, sa pa kritiké, a, li gingn pa shanté, li gingn pa shanté, sa. Èske zordi, sèt i marsh, sé koi ? Sé in astis, sé in fason de fèr. Zordi, mintnan, i fé de la tekno, i mèt tout si lordinatèr, é lordinatèr i koriz la voi. A, moin, mi travay pa konmsa, moin. Mi travay natirèl. Mi mèt tout voi an plas. Mi fé travay, mi èm bien kan lé natirèl. La voi robotizé, sé pa mon trik. Mé pourtan, sèt zénérasion d'ozordi, i èm bien sa, parske sa i kap asé bien, le son lé asé trè ouvèr, mé ousa i lé le koté artistik. Sé sa mi vé, anfin. Dakor. Alé, nou va ékout ou tout de suite, donk, koté artistik, la. Toujour avèk mon gitar, parske, a, moin, aparaman, i èm bien mon gitar, mé solman, donk, alé pa avèk, hein. A, la, mé la, par kont, gitar pa tien, moin. A, sa va avèk, hein, mèt vigil à l'entrée. Mé la gingn zoli ti madam. Mé la gingn zoli ti madam. Ti madam, lé zoli. Mèt vigil à l'entrée, moin, la. Ouais, ouais, ouais. Ti madam, lé zoli. Ouais, ouais, ouais. Avèk mon Fender, la, li va alé avèk mon Fender, hein. Bon, nou sava, nou lès in ti kou avèk mon Fender, épi apré, konmsa, pou rekonèt in ti kou out voi, voilà, out voi léta pur, hein. Bon, apré nou revien, hein, parske apré nou fini avèk Eric Louise, la, dan sèt émision-la. Alé, bon ? Korèk, sa. Dakor, hein. Alé, a tout de suite, nou revien dan in instan. Le premié foi ke mon regar la kroiz aou, i son la mandé si moin, mamzèl, ou lé vréman zoli. Ou abit pa tro loin de moin, é mi avou ke lé difisil di aou ke ou mèm i vé pou la vi. Out ti sourir la rès gravé dan mon léspri. Kan i ariv le soir, mi gingn piti tout somèy. Dopi le jour-la, moin la pi lapéti. Moin lé pré pou ofr aou mon kèr ki lé konm in solèy. Wé, wé, lès amoin di aou, lès amoin di aou ke mi èm aou, ke mi èm aou. Si atou di pa moin lé fou, lamour lé pa sansé vodou. Lamour sé ou, lamour lé dou. Lès amoin di aou, lès amoin di aou ke mi èm aou, ke mi èm aou. Si atou di pa moin lé fou, lamour lé pa sansé vodou. Lamour sé ou, lamour lé dou. Di pa moin ke nou lé pa fé pou èt ansanm. Mi sra tro maléré akoz le mal émé. Si ou néna pou moin in ti kèr i atann, ma ofr aou in ti roz, ma prouv aou mon sinsérité. Sèr aou dan mon bra, nou sra le pli for. Kan le danzé va pasé, nou va gingn sirmonté. É nou nora lamour toujour ankor é ankor. Sé dan out ti zié ke moin la vi, tousa an vérité. Wé, wé, lès amoin di aou, lès amoin di aou ke Ke mi yèm aou, ke mi yèm aou. Sèt ou di pa mwin lé fou. Lamour lé pa sorsié vodou. Lamour sé ou, lamour lé dou. Lès amwin di aou, lès amwin di aou. Ke mi yèm aou, ke mi yèm aou. Sèt ou di pa mwin lé fou. Lamour lé pa sorsié vodou. Lamour sé ou, lamour lé dou. Lès amwin di aou, lès amwin di aou. Ke mi yèm aou, ke mi yèm aou. Sèt ou di pa mwin lé fou. Lamour lé pa sorsié vodou. Lamour sé ou, lamour lé dou. Lamour sé ou, lamour lé dou, wé. Lamour sé ou, lamour lé dou. Lamour sé ou, lamour lé dou. Ében, nou lé ankor isi mèm, donk, kom dabitid, in, apré sèt shanson-la. Eric Louise lé toujour avèk nou. Eric Meciste lé avèk nou. A la fin de lémisyon, mi koné bien dir Meciste, ou la vi? Ah, ba, apré, lé, li la insisté. Li la insisté, in? Li la insisté. Oui. Nou aprann tou lé jour. Nou aprann tou lé jour, la. Eric Louise, nou rovien dan sèt dézyèm parti-la, parske la, sa rofé anou in ti séga apré, a la fin de sèt émisyon-la, pou klor, in, sèt émisyon de Parole d'artiste la. É in intèrprétasyon oubien in kréasyon, sa? Sé in kréasyon, sa? Kréasyon. Kréasyon, toujour sa, in? Wé. Sé in ti morso ki parl de koi, sa, sèt dèrnié shanson? Dèstin. Dèstin, dèstin. Dèstin. Waouh, ou koné le dèstin la. Kan li ariv, tonm si out tèt la. In. Apré, rien i tir ali la. Ah bon? Le dèstin lé trasé, li la déza trasé, li koné sak i ariv aou. Dan la min, dan la min, dan la min, dan la tèt, tout. Wé, dan la min, dan la min, dan la min. Alor, ou pé pa détourn ali. Ah bon? Donk, ma fé in ti morso si le dèstin, kom parmi tan d'ot, in, le morso la lé véridik, parske na bonpé de jan va rokonèt azot ladan. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. Mèm mwin, mwin la rokoné amwin ladan. Donk, ah, ou konpran? Ah, ba, donk, ba, sé pou sa ma fé in ti morso osi. Voilà. Super. Donk, tout lé jan i trouv amwin, i di amwin, Eric, ah, ou la bien trouv le mo la, in. Mi di, bin oui, bin, sé sa mèm. Bon, Eric, Richard, fé in plan, in gro plan sur Eric la, s'il te plaît, mèrsi. Mi yèm bien out bag la. Out bag, ou néna in zoli bag la, in. Sa? In, gard sa, té. Wé. Mont in ti kou Richard la. In? Voilà, voilà, wé. In, ousa i sort sa, in, sa, ésplik anou, néna in orijin sa? Ah oui, sa? Wé, ésplik anou, ésplik anou, rakont anou listoir. Ousa i sort? In? Sa sé in kado de ma fanm. Ah, la, la. Fé ali in ti koukou. Kaméra lé laba. Non, laba, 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 kaméra. Gard laba, gard laba. Koukou, koukou, ma chérie, koukou. Di ali ou yèm ali. Je t'aime. Voilà, voilà. In, té, lé zoli out bag, in. Mèrsi, mèrsi. Wé, sa, sé parske ou lé a la rotrèt, sa, oubien sinon té bien konmsa? Non, non, sa sé, é, sa sé... Non, mé atann, sé momon, li lé a la rotrèt la, pétèt. Mwin osi, si domin mi sava a la rotrèt, mwin noré èmé avoir in ti bag konmsa, koi. Non, non, sa sé kado, kado d'anivèrsèr. Sé pou sa, Léta lé pa kontan. Ah. Léta i vé pa donn la rotrèt, gard le gars koman lé an form. É, gard sa. Koman sa, é, donn le gars konmsa la rotrèt? Sa sé kado d'anivèrsèr. Ah bon, dakor. É ma pa mèt tout, in, parske sinon, si nou na tro, zot va tro kozé. Bon, ba... Ah, nou yèm koz isi, ba. Nou yèm koz dési lor. É, amwin, Malbar isi, mwin la pa tro lor. Ah, nou yèm lor, nou. Koman tout lor, nou yèm sa, nou. É, amwin sé Malbar, Kaf éna lor, mé... Ah, bin, voilà, voilà. É parske ou mérit. Voilà. Konbien zané dan la pos? Ah, ou sa, Kaf éna lor. Konbien zané? Di anou. Konbien zané? Konbien zané ou lé dan la pos, ou té faktèr? 40 an. 40 an faktèr. Ou la amenn larzan pou domoun. Amenn larzan pou domoun, wé, ou la amenn lèt rokomandé pou domoun. Li la doi gingn larzan osi. In ? Ou la amenn papié zistis pou domoun. Pou tout, pou tout. In ? Mi amenn la bone imèr é la mové imèr. Exactement. Exactement. Nou amenn in ti pé, in. Ou oi, in faktèr, sé sa, in. Néna Betty, lot koté laba, ki rigol. É bouj, Betty, é on bouj. Salut Betty, ki lé avèk nou osi. É boujé avèk la pos. Ah, oui. Voilà, in. Mé parske lé ékri la, hein ? Lé ékri, té la ? Non, lé pa ékri. Non, la pos. Mé lé ékri, non, lé ékri, té la, la pos. Mé, ékout, dopi moin parti an rotrèt la, tout domoun té koné amoin an tan faktèr, moin i rogrèt, hein, tout i rogrèt, ah, ou faktèr, mi di, bin, koné, néna in tan pou tout, hein, néna in tan pou s'arété. Bien sûr. Ou té faktèr a pié, ou té faktèr an vélo, ou té faktèr voitir. Voitir. Faktèr moto. Oté, ou la fé tout, tout, 40 an, hein. Tout, oui. Ouais, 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 hein. La pos, i doi avoir in fièr shandèl kan mèm, hein. Ah oui, é banna té pa kontan, épi té pa kontan, moin parti, hein. Ouais. A di, té la pou alé la, mi di, bin ouais, sé mon tan, hein. É dan out kartié, lorsk ou té fé distribision konmsa, ou té koné tout domoun ? Tout, tout. Tout domoun ou koné ? Tout, tout domoun. Ouais. Tout koné amoin. É konm ou lé an bone imèr kan ou ariv konmsa, tout demoun lé kontan, waouh. Bin, kontan, hein, la fé gingn ti moné, hein. Hein. Ah bon ? Kan amenn koli, li donn ti zafèr, di faktèr, sa, alé par la. Rovien domin. Boum. Ah bon ? Ouais, té gingn ti zafèr. Lé légal, sa ? Hein ? Lé légal ? Bin, sé légal. Ou déklar koman zinpo sa, apré, koman ou déklar sa, zinpo, ou bann ti zafèr ou gingn dan la min, la ? Déklar pa sa, doné bon kèr. Ah, doné bon kèr, kan doné bon kèr, la, Eric Meciste, donk la, mé lé pa tro fé, hein, lé pa tro fé, hein. Eh, non, non. Hein, sa ki ékout la. Sé pa in travay, non, hein. Faktèr, sé in bo métié. In bo métié. In bon métié. Mé lé pa an pèrdision, mé lé pa fasil pou gingn faktèr métié la, par kont. Ouais, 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 pa fasil. Pou gingn in métié konm moin, fo lé bon, hein. Ouais, lé pa fasil. Ouais, ouais, ouais. Ah oui. Le facteur est un métier qui est en perdition actuellement parce que domoun i anvoy pi lèt, i anvoy rienk mail. Ouais. Hein, i anvoy mail. Bin, la, an disparision, sa, dan ankor 8 an, la, nora pi faktèr, nora inn konmsa, non ? Ouais, ouais, ouais. Mé mi pans ke bokou de shoz va shanjé. Sé normal. Ok. Eh, ékout, la fine ariv lèr pou alé manjé. Internet la tié tout. La fine ariv lèr pou alé manjé la, non ? La fine, ah, oui, lo vant i kri la. Néna in masalé kok lot koté laba, hein, néna in rougay sosis lot koté laba osi. Ouh, la, sa bien manjé, sa bien manjé la. Hein ? Lo vant i kri. Lé bon, mèrsi bien. Mèrsi bokou d'èt avèk nou, Eric. Ah, mèrsi. Hein ? Mèrsi, mèrsi. Hein, mèrsi, Jean-Claude. Mèrsi Eric Meciste. É osi mèrsi Jean-Claude. Jean-Claude, èske ou lé... Sé, Koné, kontinié konmsa, hein. Lé bon. Tienbo la. Mèrsi, mèrsi bokou. É nou soutien aou, nou, Kanal Austral, hein. Pa bezoin soutien amoin, moin soutien aou. Non, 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 mé nou, nou soutien Kanal Austral. Lé bon, nou soutien Kanal Austral. Hein ? Alor, lé bon. Nou, si nou, alé, sa va, tanzantan, sé bon. Tienbo la, mi sa trap mon gitar bas, té laba. In Fender osi, sa. Hein ? É, ah, ou pran pa mon Fender, pran in lot gitar, ma donn aou in gitar. Ah, mé pran sa, tout fé, moin. Lé bon, ok. Pran batri, pran tout. Eh, na apèl Milien osi pou la batri. Na apèl Milien, batri, ah, ou fé la bas, é Eric va fé gitar. Voilà. Bien sûr. Épi, nou la fini avèk sèt dèrnièr shanson la. Na fé in ti morso la, i apèl Destin. Destin. Lé bon. Alé, bon, alé, ou la, gard, zafèr la. Mèrsi bokou, hein. Mèrsi de tout, hein. É nou pé pa alé konmsa san dir mèrsi à Richard, kan mèm, hein. Richard, donn anou in bon kou d'min, hein. É nou romèrsi aou, hein, pou la kalité de son, mikro é tout sak i ansui, koi. Lé bon, alor. Eh, Eric Meciste osi, in ti romèrsiman a fèr. Voilà, mi tien a romèrsié le piblik ki rogard Kanal Austral. Ouais. Mèrsi Jean-Claude é tout lékip ki lé la. Christelle ki té laba osi. É Christelle té la. Siva osi ki té la. É lé jan sirtou ki rogard anou lékstérièr de La Rénion. Ou néna dé jan ki rogard anou an Anglétèr, ki rogard anou an Martinik, an Gwadloup, an Giyane, an Frans, an Frans, bon, la Frans, Tahiti. La Frans, sé sir, hein. Tahiti, tout sa, et cetera. Wallis é Futuna, Saint-Pierre-et-Miquelon. Voilà, voilà. Ouais, ouais. É sirtou, moin la la fami, dé zami laba, an Normandi, moin néna bokou de jan an Normandi, mèm a Chartres, mi fé azot in gro big up, é mi pans ke zot va rokonèt azot, é ke moin la pa shanjé, mon kèr lé toujour d'aktualité, é voilà. É mèrsi azot, mèrsi, mèrsi, mèrsi tout. Il est toujours le jeune homme, hein, que tout le monde aime. Chaîne 410 sur Orange pour les gens qui sont en métropole là-bas aussi, hein. Donc il faut y aller, chaîne 410 sur la chaîne, sur l'opérateur de Orange. Hein, merci beaucoup. Nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste, comme chaque semaine, bien sûr, toujours sur Canal Austral. É ousa nou lé ? Sur Kanal Austral. Sur Kanal Austral. Non, mé parske Milien i vien dir konmsa laba, Kanal Austral lé magistral. Magistral. Lé bon. Allez, à la semaine prochaine. Moin la barodé, moin la barodé. Dan tan lontan, mon paran té komann amoin. Moin la barodé, moin la barodé. Zordi moin lé kan touzour inn i komann amoin. Dan tan lontan, kan moin lété ti, mon bon papa té komann amoin. Moin lavé poin lo droi di non. Si lor mon dèrièr té i bon pu. Kan moin lété ti, lo ban lékol, la métrès lékol té komann amoin. Té donn amoin bonpé loson. Moin té aprann pa moin lavé zékol. Moin la barodé, moin la barodé. Dan tan lontan, mon paran té komann amoin. Moin la barodé, moin la barodé. Zordi moin lé kan touzour inn i komann amoin. A dizuit an, moin té dan larmé. Sé mon komandan ki komann amoin. Moin lavé poin lo droi di non. Sinon kashoté atann amoin. Zordi moin lé gran, ami travay. Sé mon patron ki komann amoin. Moin la pwin lo droi rovandiké, sinon mi sra lisansié. Moin la barodé, moin la barodé. Dan tan lontan mon paran té komann amoin. Moin la barodé, moin la barodé. Zordi moin lé kan touzour, èl i komann amoin. A kèl déstin, a kèl déstin. Kan ti vé konm dé zimonté. A kèl déstin, a kèl déstin. Ala pwin pèrsone i arèt a toi. Wouhou. Moin la roi dé fanm, moin marié. Asté a sé li ki komann amoin. Moin lavé pwin lo droi di non, sinon li va rod in ranplasan. Moin la rod in fanm, moin marié. Asté a sé li ki komann amoin. Moin la pwin lo droi di non, sinon pèrsone ka la kour a patèl. Moin la barodé, moin la barodé. Dan tan lontan mon paran té komann amoin. Moin la barodé, moin la barodé. Zordi moin lé kan touzour, èl i komann amoin. Moin la barodé, moin la barodé. Dan tan lontan mon paran té komann amoin. Moin la barodé, moin la barodé. Zordi moin lé kan touzour, èl i komann amoin. A kèl déstin, a kèl déstin. Kan ti vé konm dé zimonté. A kèl déstin, a kèl déstin. La pwin pèrsone i arèt a toi. Moin la barodé, moin la barodé. Dan tan lontan mon paran té komann amoin. Moin la barodé, moin la barodé. Zordi moin lé kan touzour, èl i komann amoin. Moin la barodé, moin la barodé. Dan tan lontan mon paran té komann amoin. Moin la barodé, moin la barodé. Zordi moin lé kan touzour, èl i komann amoin.